I khublei ya phi waroh ki paralok kiwa sniawsuk wow ap ya ki khubor ha u ni u channel. Ki khubor kiwa kwah u pynsniaw cha phi toh ki khubor wa sniawsih, wa yap ka wi ka khynnah kynthai kawa na Meghalaya, kawa dang puræ ha ka wi ka university wa em ha ka jylla Rajasthan. Ha wa kamtæ ka mon pyrtuit kani ka khynnah, kawa chong wa sah hei won wei ne yi i daw yap ko. Tæ ton ap ya kani ka khubor haduh wa kut, khnang wa yow tip ya iwa sakhiat. Tæ chwa wow sdang i cha ki khubor, lada ym pu em u dep phi u subscribe ya u ni u channel, sniawbha ya subscribe, wei ngat ha u tu u bell wa em hei tu, khnang wa yow pteng choh choh phi u yoh ya ki khubor wa thymme. Tæ ton sdang i cha ki khubor. Ha i wi ne i jia wa sniawsih iwa da jia ha Jaipur, Rajasthan, hei wa da chem wa yap ka wi ka khynnah puræ kawa na Meghalaya, ha i rukom iwa ym pu ye u batai. Kani ka khynnah kynthai toh kawa da tip pyrtuit kam ka Walinda Binong, kawa chong wa sah ha Ri Bhoi District, kawa puræ fashion designing, wei da yap ko ha ka tu ka 27 tarik u ni u bnai. Nei liang u pa yong kani kawa yap da khana u, wa da phone ki ya u na i thaw wa puræ ka khon u na Modi University, kawa em ha Jaipur, Rajasthan, hei wa da ong ki ya u wa ka khon yong u ym em u chait bha ko, wei da ware bha ko, wei da libuh ki ya ka cha ka Lakshmangarh Community Health Center kawa em ha Jaipur, wei kamtæ da phah wan ki ya u cha Jaipur. Kamtæ da pyntip u cha ki pulit ka Meghalaya, wei da lai u cha iti i thaw wa phah wan ki ya u. Wei manda poi u ha iti i thaw wa puræ ka khon u nin ka sngi Thohdieng ka 28 tarik u bnai wa 4, 2023, heipor kamwa 7 waje i janmiet, da pyntip ki ya u wa ka khon yong u ym em de ko heini ha sla khyndaw pyrthai, kat wa da khlad noh ko, wei ya i met yap yong ka, da buh ki ki ha kati ka health center. Ha wa kylli wan u ya kiwa ne yi i daw yap ka khon u, da ong ki ya u wa ym pu ye ki u pyntikna kat wa ym pu dep leh ya ka postmortem. Nei liang ki pulit yong kati ka chnong da suba kiwa ye u man wa tang yap ko pynda ka ya ka de, namo wa attempt suicide ko, tangwa ini toh i jingsuba donhi, neibhah kat kamwa da khana da kati ka thaw puræ, da ong wa da yap ko ha kati ka health center, tangwa yei daw won wa yap ko ym pu bien ki u khana che. Hei ya toh wa ini iwa jia, da register ya ka case ha Nongpoh Police Station, hapoh ka section 174 CRPC, wei ka takit wa bniah dang lai ko cha khmat. Tæ haduh kat won sniaw war ai ya ka Walinda, lai puræ ka pli cha jngai yow yoh yeiwa mut wa thmu, ne yow poi cha ka thong, kat how yow da duh ka pli yei mynsiem wa kordor yong ka. Wei haduh kat won leh sniaw tkut nud ya u pa ka Walinda, mar ya yoh phone lai u pli sak cha Jaipur, manda poi ha Jaipur, da yoh u pli da ki khubor wa sniawsih. Tæ iwa u Blai Kynrad u emlang wa kiwa ha yung ha sem yong ka, wei yow pyntngen u ya ki, wei u Blai hi wat wow yarap, yow smat tip wei yow smat chem ki yei daw wa yap ko.